Tɛnígbe xwejísun ɔ́ sín azǎn 2gɔ́ wɛ mǐ ko ɖe éhɔ́nmɛ. Mɛ ce lɛ́ɛ, mi bǐ mi ma ɖo ɖagbe a? Mi kú dó lɛ hwenu. Mǐ dó gbe mi ɖó nǔwiwa mǐtɔn e mi nɔ nɔ gbejí ná lɛ́ɛ wú, ɖó jǐ ma ja ɔ́ ɖíe è ma nɔ mɔ gan xɔ sin bo nɔ yí ǎ é. Xójláwéma lɛ́ɛ ɔ́, yě ko zɛ hwɛ égbé bɔ hǎbǔ jɛ mǐ sí. Mǐ ná ko tɔ́n nú mi. Matin Libre éhɔ́nmɛ tɔn e tɔ́n é ɔ́, é jí wɛ mǐ ná bɛ́ sín. É mɔ toxóɖɔgbɛ́ta lɛ́ɛ, bɔ UP Le Renouveau ɔ́ é nyi kan nú nǔwiwa tɔn yaɖéyaɖé e nyí xwe ɔ́ xwe tɔn é. Nǔwiwa e nyí toxóɖɔgbɛ́ta énɛ́ ɔ́ tɔn lɛ́ɛ é, nǔ e è nǎ wa xwe élɔ́ mɛ lɛ́ɛ é, azɔ̌ e jí wɛ è nǎ sí te dó tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é ɔ́, é nyi kan ná sɔ éhɔ́n wá yi nɛ́ ɔ́ ɖo Káláví sín kan ɔ́ mɛ dɔ̌n. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé è bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bɔ xójláwéma Matin Libre se, bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí éhɔ́nmɛ. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé xwe 7 e ɖo nukɔn mǐtɔn dɔ̌n lobo jǎwe é, xó e yě mɛ nyí nukɔntɔ́ ɖo toxóɖɔgbɛ́ta énɛ́ ɔ́ tɔn lɛ́ɛ yě hɛn yě ná ɖɔ nú gbɛ̌ví yětɔn tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é, ɖo tají ɔ́, mɛ e è sɔ́ ɖo tokpɔnla mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ tɛnmɛ tɛnmɛ bɔ yě ná nɔ azinkpo ɖé ɖé jí lɛ́ɛ é ɔ́, xó e è sixú ɖɔ nú yě bónú azɔ̌ ɔ́ ná sixú lɛ́ lí dǒ d'é jí é ɔ́, è ɖɔ nú yě ɖo fínɛ́. Nǔ e nyí to mǐtɔn tɔn bó kan mǐ bɔ to mǐtɔn ɖó ná hun nukún, bó jɛ acɔ́ titewungbe ɖo xwe 34 mɛ e jǎwe ɖo nukɔn dɔ̌n, bɔ è ylɔ́ ɖɔ Bénin Alafia 2060 nɛ́ ɔ́, è gbɔn jí nú yě. Énɛ́ ɔ́ jí wɛ xóta ɔ́ tɛ́ jínjɔ́n lɔ, ɖó mi ná tunwun ɖɔ lě kan nyi nú nǔ yaɖéyaɖé e nyí nǔ e è nǎ bló ɖo toxóɖɔgbɛ́ta UP Le Renouveau ɔ́ mɛ ɔ́, è jínjɔ́n nǔ mɔ̌hunkɔtɔn jí ɖo fínɛ́ é ɔ́, xó énɛ́ ɔ́ jí wɛ é tɛ ɖɛ̌, lě e è nǎ sixú nɔ bló azɔ̌ káká jɛ hwenɛ́nu bɔ fí bǐ ná hɔ́n wě dédé, bɔ Benɛ́ to mǐtɔn sín asyá ná yi jǐ hú gǎn lě e é ko ɖe gbɔn é ɔ́, è kɛ nu dó nǔ énɛ́ ɔ́ wú. Lionel Zinsou é wá nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín do mɛ. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé gbɛ̌ta e nyí toxóɖɔgbɛ́ta Bloc Républicain tɔn ɖésú ɔ́, yě ɖe mɛ sɛ́ dó kplé mɔ̌hunkɔtɔn sín do ɔ́ mɛ, bɔ Matin Libre yi do tɔn nu, bó sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí. Toxóɖiɖɔ sín ali jɛ́n mǐ ná nɔ. Sɔ́mi sɔ́mi togán ɔ́ tɔn ma jǎwe a? Matin Libre sɔ́ ɖó aga ɖé ɖo wěxwɛ́ tɔn jí ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ, yě mɛ e ba lo ná sixú nɔ gǔdo nú Wadagni-Talata ɖo togán ɔ́ sín sɔ́mi sɔ́mi hwenu lɛ́ɛ ɔ́, yě sukpɔ́ lo gěgé mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Sɔ éhɔ́n wá yi nɛ́ ɖo Kútɔ́nú gbɛɖutɛn Azalaï ɔ́, kplé wɛ yě kplé mɛ. Yě hú afɔɖé kanweko, yě gbɛ̌ta tɛnmɛ tɛnmɛ sɔ́ dó jǐ, bó ɖɔ Wadagni-Talata mi ɖó alɔ ayǐ bó ɖó alɔ akɔ́n, mǐ ɖo gǔdo nú mi lɛ́ɛ ɔ́, yě sukpɔ́ ɖésú mɛ. Xɛsinɔ e mɔ ahwan é wɛ mɛ, yě gěgé ɖésú wɛ, yě sukpɔ́. Bɔ nɛ̌ è ka ná wa gbɔn, bɔ sɔ́mi sɔ́mi togán tɔn nɛ́ ɔ́ jǎwe ɔ́, toví lɛ́ɛ ná sixú zɛ hwɛ, bɔ ɖo 100 jí ɔ́, yě ná zɛ hwɛ káká sɔ́ yi kanɖé gban tɔn mɔ̌ ɔ́, é wɛ nyí nǔ e myá nukún nú gbɛ̌ta énɛ́ lɛ́ɛ é, bɔ yě dó kpa ɖɔ mɛ jlé émí ná húnhún ayǐ ɔ́ jí ɖésú titewungbe, bɔ wěma sɔ́ yi dó gbǎ gbe ɔ́ gbe ɔ́, è ka ná mɔ sinkɔn ɖo gbadanu tɔn ɖé jí ɔ́, yě ɖɔ énɛ́ ɔ́. Aklúnɔzángbla 6 xwe ɔ́ xwe ɖé jɛ́n kpikpo wɛ, bɔ togán sín sɔ́mi sɔ́mi ɔ́ ná wá nɛ́. Hǔn mɛtɔn mɛtɔn ko ɖo wezun ɔ́ jí, lobɔ azɔ̌ e è nǎ sixú wa ɖo ayǐ ɔ́ jí lɛ́ɛ é ɔ́, mɛtɔn mɛtɔn ko ɖo kan nyi ná wɛ, bɔ xójláwéma Matin Libre é se bó sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí. Tribune de la Capitale é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé Joseph Djogbénou ɔ́, é ylɔ́ ɖokpó ɖokpó yětɔn lɛ́ɛ, bó ɖɔ mɛ jlé yě mɛ è sɔ́, bɔ yě ná nɔ tokpɔnla mǐtɔn lɛ́ɛ bo nyí tokpɔnlagán kpó bɔdéwú tɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí kpó ɔ́, mɛ e ko vɛ́ nyí gbɛ̌ví bó ɖo ali ɖé ali ɖé nu ɖo toxóɖɔgbɛ́ta mɛ ɔ́, yě bǐ ní fán sún azɔ̌, bó wa azɔ̌ nú toví lɛ́ɛ ɖě e é jɛ xá gbɔn lě é titewungbe ɔ́, La Tribune de la Capitale é ɖɔ énɛ́ ɔ́. Mǐ ná jó énɛ́ ɔ́ dó má ná zé Ajacɛ́ News. Ajacɛ́ News éhɔ́nmɛ tɔn e tɔ́n é ɔ́, é lɔmɔ̌ é ɖɔ xó ɖo fí mɛ. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ, mɛtɔn mɛtɔn ɖo wezun jí, lo ɔ́, yě mɛ nyí mɛ, bó nyí toxóɖɔgbɛ́ta lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖó ná yá wǔ ɖésú titewungbe, ɖó tokpɔnlaví gán tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ è ylɔ́ ɖɔ CA nɛ́ lɛ́ɛ kpó bɔdéwú tɔn lɛ́ɛ kpó ɔ́, è ɖǒ ná bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn. Tokpɔnlaví gán lɛ́ɛ ɔ́, kpódó mɛ e ná nɔ fí ɖé fí ɖé lɛ́ɛ kpó ɔ́, yě ɖó ná yá wǔ, toxóɖɔgbɛ́ta lɛ́ɛ, bó ɖeɖɛ́ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, bɔ Benɛ́ví lɛ́ɛ ɔ́, yě ná tunwun lě e nǔ ɖe gbɔn ɖo ali énɛ́ ɔ́ nu ɔ́, xójláwéma ɔ́ é tɛ ɖɛ̌ énɛ́ ɔ́ jí. Mi ná tunwun ɖɔ L'Événement du Jour éhɔ́nmɛ tɔn e tɔ́n é ɔ́, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ, é ɖɔ azɔ̌ ɖé wɛ nyí din ɔ́, Joseph Djogbénou é ko sɔ́ dó alɔ mɛ nú ɖokpó ɖokpó yětɔn lɛ́ɛ, bɔ kplé mɔ̌hunkɔtɔn do nu ɖo sɔ éhɔ́n wá yi ɔ́, gbehwan ɖé wɛ mɛɖaxó ɔ́ nyi ɔ́, é ɖó ɔ́, é ko nyi yě gbɛ̌ví lɛ́ɛ bǐ xwíí bɔ yě jɛ ayǐ ɔ́ jí din ɔ́, lě e è nǎ wa azɔ̌ gbɔn bɔ é ná xwísé bó jlɔ́ é ɔ́, yě ko nyí tuntunwuntɔ́ din. Mi ná tunwun ɖɔ L'Indépendant éyɛ́ ɔ́, é wá yi mɔ Sénat, bó tínmɛ ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ. CENA ɔ́ ɖésú ɖo wezun jí mɛ, ɖěe toxóɖɔgbɛ́ta lɛ́ɛ ma jínjɔ́n ayǐ ǎ é, lě e mɛ bǐ ɖo wezun jí wɛ gbɔn é ɔ́, CENA wɛ ko nɔ ylɔ́ nǔ lɛ́ɛ bǐ xwí dó akún nɛ́. Hǔn CENA ɖésú din ɔ́, é lɔmɔ̌ é ɖo wezun tɔn jí, bɔ azǎn lɛ́nwéma tɛnmɛ tɛnmɛ jí wɛ sɔ́mi sɔ́mi kpó nukɔn dɔ̌n ná zɔn é ɔ́, é ko lɛ́n tɛ́nwí lɛ́nwí, bó ko sɔ́ ɖó to ɔ́ jí, bɔ xójláwéma L'Indépendant bó sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí éhɔ́nmɛ. Mi ná tunwun ɖɔ lé, mǐ ná jó énɛ́ ɔ́ dó. L'Emblème du Jour éhɔ́nmɛ tɔn étɔn é ɔ́, é lɔ wá, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé Joseph Djogbénou, mɛ e nyí ɖɛ̌mɛnu é wɛ a, mɛ e nyí tokpɔnlagán é wɛ a, lě e è nǎ wa azɔ̌ ɔ́ gbɔn ɖo ayǐ ɔ́ jí, bɔ é ná xwísé bó jlɔ́ titewungbe, bɔ sinkɔn e ba è ɖe ɔ́, è nǎ nyí mimɔntɔ́ toxóɖɔgbɛ́ta sín ali nu din ɔ́, Joseph Djogbénou ɔ́, gbehwan ɖé wɛ é ɖó din ɔ́, é ko nyi ɖokpó ɖokpó yětɔn lɛ́ɛ, bɔ nǔ e nyí mɛ ɖokpó ɖokpó tɔn é, azɔ̌ e mɛɖé mɛɖé ɖó ná wa é ɔ́, yě ko nyí tuntuntɔ́. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi ná tunwun ɖɔ lé, La Nouvelle Tribune éhɔ́nmɛ tɔn étɔn é ɔ́, é wɛ mǐ ná sɔ́ din, é tínmɛ ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ. Ényí ɖɔ mi kpɔ́n hwɛndo mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ ɔ́, nɛ̌ é ka ná wá gbɔn, bɔ vǐ kpó tɔ́ kpó nɔ kpó, è nǎ sɔ́ vǐ lɛ́ɛ sɔ́ jínjɔ́n ayǐ, bɔ xó ɖé xó ɖé tíin xwísí xwísí ɔ́, è nǎ nɔ ɖɔ má nɔ ɖe yě dó ali jí ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn din ɔ́, nɛ̌ mǎ ka ɖe ɖo mǎ kan mɛ ɖo to mǐtɔn mɛ fí din a jí? È nǎ bɔ bó tíin bó kpɔ́n vǐ mɛtɔn bɔ é ɖo nǔɖé nǔɖé dó sin wɛ, bɔ è cí xwí d'é jí ɔ́, é wa nǔ dó mɛ wú bó hɛn nǔ gblé titewungbe, hɛn ná hu mɛ lɔ. É ka gbɔ ylɔ́ vǐ jínjɔ́n ayǐ, bó ɖɔ xó ɖé xó ɖé xá ɖo mɛ hwenu ɔ́, é ma ka ná nyɔ́ hú ɔ́ jí ɔ́ vɔvɔ tɔn? É wɛ Nouvelle Tribune é sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí éhɔ́nmɛ o, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mǐ ná zé Fraternité. Fraternité ɖésú ɔ́, é yi Kútɔ́nú mɛ, bó tínmɛ ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ, è ɖo wezun jí titewungbe, bɔ toví ɖó ná tɔ́n sín xwé gbe, bó ná ɖe toví fɔ, bó ná yi sɔ́ wěma dó gba sɔ́mi sɔ́mi hwenu ɔ́, é myá nukún nú gbɛ̌ta wɔ̌buwɔ́bú, yě sukpɔ́ ɖésú titewungbe mɛ. Ɖo Fraternité ɔ́, é ko lɛ́n dó alɔví wú, é lɔmɔ̌ ɔ́, é yi mɔ ɖɔ mɛ jlé yě yi 300 jɛ jí lɔ, bó hú mɔ̌, bó ná sixú nɔ wá ɖ'ayǐ taláta gúdo sɔ́mi sɔ́mi togán tɔn e jǎwe ɖo dɔ̌n é tɔn, bó wá yi sɔ́ wěma dó gba sín nǔwiwa ɔ́, énɛ́ ɔ́ nyí nǔ e myá nukún bɔ è sɔ́ xóta énɛ́ jínjɔ́n ayǐ, bɔ azɔ̌ e è nǎ sixú wa ɖo ayǐ ɔ́ jí, bɔ toví tosi lɛ́ɛ ná ɖe jí bó tɔ́n bó yi dó wěma gba nǔgbó é ɔ́, é wɛ nyí nǔ e myá nukún ɖo fínɛ́, bɔ Fraternité é ɖɔ é. Le Routier éhɔ́nmɛ tɔn étɔn é ɔ́, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ɔ́, é ɖɔ è yi kpɔ́n hɔnmɛ mǐtɔn lɛ́ɛ ɖo Benɛ́ɛ yíkúngban jí fí din ɔ́, togán Patrice Talon, éyɛ́ ɔ́ mɛ e ná sixú ɖɔ nǔ, bó ná wa azɔ̌ ɖo ali énɛ́ nu lɛ́ɛ é ɔ́, é ko ɖe nyǐ yě bɔ xójláwéma tunwun to wɛ hǔn é nyí, bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí o, mɛ ce lɛ́ɛ mi. È nǎ ɖa nǔ, bó ná sixú hwlɛ́n agba ɖo Guinness World sín yɛkan mɛ ɔ́, Delphin Agbétogan éyɛ́ din ɔ́, é ɖo có xó sú wɛ, ɖɔ mɛɖé mɛɖé ní vɛ́ wá dó alɔ émí mɛ jí, togán Patrice Talon to ɖo sisi wɛ hǔn é nyí ɔ́, xójláwéma Le Routier é ɖɔ énɛ́ ɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mǐ ná lɛ́ kɔ, lobo ná wá Matin Libre éhɔ́nmɛ tɔn étɔn é jí. Matin Libre éhɔ́nmɛ tɔn étɔn é ɔ́, é lɛ́ kplá mǐ yi ali ɖěvo nu, lanmɛ ná nɔ ɖagbe sín ali nu din ɔ́, mi mɛ e yí wǎn nú kalaba lo nɔ ɖu lɛ́ɛ é ɔ́, xó wá nú mi. Xójláwéma tínmɛ ɖɔ mɛ jlé kalaba énɛ́ ɔ́, é nɔ zɔ́n bɔ nyɔ̌nu e ɖo adɔgo é ɔ́, é nɔ wé hun hwe dó mi égbé, hun hwe dó mi sɔ ɔ́, sinvɔ énɛ́ ɔ́ nɔ hwihwɛ, é nɔ wezun jí gbɔn kan mɛ gomɛ. Mɔ̌ jɛ́n nyɔ̌nu e ɖo adɔgo é ɔ́, adɔgo ɔ́ lě ná sú gbɔn é ɔ́, é kún nɔ su mɔ̌ hwlahwla ó mɛ, é nɔ wa nǔ dó adɔgo wú ɖésú titewungbe ɔ́, nyi wɛ ɖɔ ǎ mɛ. Xójláwéma wɛ é kan xó byɔ́ nɔ yi Prisca Déo Ba Chabi, éyɛ́ ɔ́, nɛ̌ é ka ná wá gbɔn, bɔ nǔɖuɖu ɖagbe ɔ́ ná nyí ɖuɖutɔ́ ɖo tomɛ sín azɔ̌ wɛ é nɔ wa ɖo Kalaví kan mɛ. É kan xó byɔ́ ɔ́, é wɛ tínmɛ xó énɛ́ lɛ́ɛ, tínmɛ ɖɔ mɛ jlé, mɛ lɛ́ɛ tíin lobɔ è ko ɖu nǔ bó gɔ́ xo gúdo ɔ́, é wɛ è nɔ sɔ́ lo dó ɖo nyɛ mɛ ná, é wɛ è nɔ sɔ́ bó nɔ dó hwíhwɛ́ nǔɖuɖu ɔ́ ná to wɛ hǔn é nyí ɔ́, mɛ ɖé bǐ nɔ ɖɔ mɔ̌ dó ba gladi ná. Nǔ nyanya ɖésú wɛ bɔ mi ɖe ó, mi vɛ́ kpɔ́n bó ɖu ɔ́, nyi wɛ ɖɔ ǎ, xójláwéma ɔ́, é wɛ yi se ɖo nɔ é ɔ́ nu bó sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí éhɔ́nmɛ. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé, agbahwlɛ́nhwlɛ́n tíin bɔ è bló, bɔ agbahwlɛ́nhwlɛ́n xó ɖɔ è ɖe ɖo fínɛ́ é ɔ́, è nyi kan ná Les Voix de demain, é wɛ è ylɔ́ yě ɖɔ xó yi ɖɔ to nukɔn, nɛ̌ è nǎ sixú ɖɔ xó ɖo gbɛtɔ́ sín nukɔn gbɔn ɔ́, é wɛ nyí nǔwiwa ɖé bɔ è bló. Yě xo 175, lobo ná nyǐkɔ bó yi nǔ mɔ̌hunkɔtɔn dó nú, có mɛ atɔn é wɛ ka sɔ́, bɔ ajɔ ajɔ e nyí yětɔn lɛ́ɛ ɔ́, è sɔ́ lobo sɔ́ dó así nú yě. Gbɛ̌ta xɔ́sú mɔ̌ dó ná ma ɖó nu ɖé mɛ, Mayi Barika, ée nu wɛ mɛɖaxó Mouftaou Yarou ɖe ɔ́, é wɛ bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bɔ Matin Libre, é yi do tɔn nu, lobo sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí. Xójláwéma éhɔ́nmɛ tɔn étɔn égbé lɛ́ɛ ɔ́, xɔ́ntɔn tlóló mǐtɔn e ɖɔ ɖó te nú mi é jɛ́n mǐ ko ɖe nɛ́. Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ ma wa ǎ, sɔ yi ná hɔ́n, mǐ ná lɛ́ wá kpódó xó ɖěvo kpó.